Santa Cena. Tutni holi pata ba. La copa del nuevo pacto. Kapka ba, pramis raya kapka ba. ¿Qué es la copa de la sangre de Jesucristo? Bara naha kapka ba Jisas Kraist talia sa. La copa con el vino An naha na vino wal o jugo de uva o apia kaka uva jugo ka ba en la Santa Cena bara tutni pata holikira ra es la sangre de Jesucristo. baha ba Jisas Kraist talia sa. También esta copa An ba wina naha kapka na es el nuevo pacto en la sangre de Jesucristo. naha ba lâ raya sa Jisas Kraist wal. Escucha cómo lo dice Jesús. Wan wal Jisas nahki aisan na. Esta copa Naha kapka na es el nuevo pacto en mi sangre naha na lâ raya sa yang talia wal que es derramada por ustedes. naha na man nani dukiamra talia laikatna. Esta copa An naha kapka na es el nuevo pacto en mi sangre. naha na lâ raya sa yang talia na. Hagan esto cuantas veces la beban Man nani dauki bas ahkia pyuara dibangma taim en memoria de mí. yang sinskamra ai bribang. Es muy, muy importante entender Naha na uba pali, uba pali yamni sa nu takaia lo que significa cuando Jesús habla naha na Jisas Kraist aisan pyuara sobre el nuevo pacto en su sangre. lâ raya sa wan taliara. Primero vamos a hablar sobre el nuevo pacto Kaisa nanara pas ba aisaia lâ raya na dukiara y después vamos a hablar sobre la sangre. ba wina kli yawan aisaia tala ba dukiara. El nuevo pacto Lâ raya ba está en la sangre de Jesucristo. baha ba Jisas Kraist taliara sa. La Biblia está dividida en dos grandes partes. Baibil ba baiki sakan sa satka tara walra. En el Antiguo Testamento Pas taimka luan bara y en el Nuevo Testamento. an kli lâ raya nara sin. También se dice el viejo pacto An bara luan bara sin wisa lâ almukra y el nuevo pacto. an kli lâ rayara sin. Los dos pactos Baha lâka wal ba los hizo Dios con la raza humana. Dawan daukan upla nani aikuki. ¿Quién hizo los dos pactos? Ya daukan naha lâka wal ba? Dios. Dawan. ¿De quién fue la idea de los dos pactos? Bara naha lâka wal na ya sinskara diman lukisma? De Dios. Dawan wina. El Viejo Testamento Lâ almuk luan ba habla sobre la creación del mundo y del hombre, aisisa upla paskan ba bara tasba na dukiara, sobre Abraham, bara Ebraham dukiara, Moisés Moisés dukiara, y el rey David, bara King David dukiara, y sobre la historia de la tribu de los israelitas. kli ba wina Israel uplika nani dukiara sin aisisa. En el Antiguo Testamento Bara lâ almukra wisa se encuentran las historias, bara bara lâ ailal nani prawisa, los salmos, Salmo David wauhkatayara sin, los proverbios bara sins lâkara sin, y los libros de los profetas. bara prapit nani ai ulbankara sin. El primer pacto, Bara pas lâ daukan ba, el cual se llama el Antiguo Testamento, ani ba pas lâ luan bara sa ki, empezó desde la creación del mundo bara tasba na mahka paskan pyuara y se terminó con el nacimiento de Jesús. an ba wina Jisas Kraist aisubanka kat ba tnata alkan kata. El nuevo pacto Bara lâ raya ba empieza con el nacimiento de Jesucristo. ba lika Jisas Kraist aisubanka wina ba mahka ta krikan. En el Nuevo Testamento Bara lâ rayara se encuentran los evangelios, prawisa evangélico nani, las historias sobre Jesús, baha lika Jisas Kraist sturka, los hechos de los apóstoles apastil sturka nani y las cartas de los apóstoles. bara apastil ulban nani. Estas cartas son escritas para las iglesias. Bara naha na ulban sa church nanira. El segundo pacto, Bara lâ wal ba, que se llama nuevo pacto, nina ba wisa lâ raya, tiene la validez an baha ba wisa y la vigencia hasta ahora an nawas ba kat sin y se practica bara nanara lan takaia hasta el tiempo en el que nosotros vivimos ahora. nawas yawan naha tasbara iwi na wina. La Biblia dice Baibil ra wisa que la ira de Dios Dawan lâ want apia dukia ba es sobre el pecado y los pecadores. baha ba upla saura an saura dadaukra nani tilara sa. Y también dice la Biblia An kli Baibil ra sin wisa que la paga del pecado es la muerte. saurka mana ba aibap ba prura sa. Y por esto en el viejo pacto An ba wina lâ almuk luan ba se sacrificaban los animales inocentes daiwan patkas nani iki kiasmika wal sakripais daukan para que la sangre de estos animales bara baha daiwra talia nani ba salvara a la gente de la ira de Dios. Upla nani ba swakbia luki kan Dawan ra waia ba. Pues para cumplir con la justicia de Dios, bara nanara baha laka nani ba mangkaia alkaia dukiara, se mataban y ofrecían sacrificios de animales. Daiwan nani iki sakripais dauki kan. Cuando nació, bara nanara aisuban, murió, an pruan y resucitó Jesucristo, an kli buan Jisas Kraist ba, el Hijo de Dios, Dawan Luhpia, todo cambió. Diara sut ba chens munan sa. Se terminó el tiempo del viejo pacto. Taim luan ba lika dan takan sa. Y se practica el nuevo pacto. Nawa lika la raya ba lan takaia sa. En el nuevo pacto La raya ba hay un único sacrificio sakripais kumi baman bara ba que reconcilió toda la raza humana, padin laka takan sa nisan satka sut ba, toda la gente con su Creador. Upla ul ba ai swaki sasakrika ba wal aisan. Este es el sacrificio del Hijo de Dios. Naha sika sakripaiska upla luhpika waitna ba. Este es el sacrificio de Jesucristo. Naha sika Jisas Kraist sakripaiska ba. La sangre de Jesucristo Jisas Kraist talia ba quitó para siempre los pecados del mundo. Wan saurka, tasba saurka na ul dakbi wan sakan sa. Pues donde hay remisión de pecados, bara nanara man nani saurkam ul swiram taim, no hay más ofrenda por el pecado. Man nani saurka purara kau blesenkam apu sa. Porque por una ofrenda Kan ofrenda kumi kan ba Dios ha hecho perfectos Dawan ba pat diara ul daukan sa kasak pali a los que son santificados para siempre. Ba lika ban kaiara ban huli lakara kama. La Biblia llama a Jesús nuestra propiciación. Baibil ba ra aisisa Jisas ba yawan nani wan saurka dukiara. La palabra propiciación La palabra propiciación significa, baha ba wisa una reconciliación total baha ba padin takanka laka kum wisa de Dios con la humanidad, Dawan wihki upla wal, con toda la gente. Upla ul wal. No solo son perdonados todos los pecados del mundo, upla ul ba wal saurka ba padin munras wisa, mas Dios aún está reconciliando con toda la gente. Dawan lika upla ul wal padin munan sa wisa. Esto se debe Baha traska ba a que cuando Jesucristo estuvo colgado en la cruz, Jisas Kraist ba dus prihnira aipami kan piuara, soportó toda la ira de Dios pat ul dakbi wan sakan sa wan saurka nani ba wina Dawan mapara en contra de los pecados de la humanidad. Upla ul saurka nani ba mapara. Colgado en la cruz, Jesús gritó: Dus prihnira aipami kan Jisas ba naku aisata: Dios mío, Aisiki Dawan, Dios mío, Aisiki Dawan, ¿por qué me has desamparado? Nahki kan yang wina saitra takram sa ki? En este momento en la cruz, an baha piuara witin dus prihnira kan, fueron nuestros pecados, yawan nani wan saurka dukiara wan, los que apartaron a Jesús de su Padre Dios. Witin ai Aisa Gâd lama wina saitra takata. Jesús fue puesto en nuestro lugar Jisas ba wan yawan nani wan saurka dukiara y sufrió la soledad del pecador. An wan saurka nani dukiara kasak ai wina patra dingkan. Toda la ira que Dios tenía contra el pecado Baha saurka nani ba Dawan want apia kaikata y contra el pecador, an upla saurakira nani aikuki, toda esta ira baha saurka nani ba fue derramada sobre Jesús. Jisas purara brisata. Ahora, nanara, Dios no tiene más ira Nanara Dawan ba kau diara man nani puram ra apu kata para derramar sobre los hombres. Waitna nani purara laikaia. Su justicia ha quedado satisfecha Saurkam nani ba pat aibapi takata por cuanto se hizo la paga de todos los pecados. Ban wan saurka nani ul daukan ba dukiara. Por tanto, an ban sa kaka, ahora no hay condenación nawas lika man nani pât apu sma para los que están en Cristo Jesús. Ya Jisas Kraist wal sma ba. Según Romanos, Roman wauhkatayara, capítulo 8, saptika 8, versículo 1. Borska 1. La propiciación que hizo Jesucristo Propiciación Jisas daukan ba quitó la ira de Dios ul ba saitra lakan kan Dawan mihta sobre la humanidad, upla nani wina, sobre la gente. Upla nani mihta wina. Jesucristo murió para cumplir la rectitud Jisas Kraist ba pruan diara rait ba daukaia y la justicia de Dios. An dai Aisa Gâd laka ba dukiara. Jesucristo murió Jisas Kraist ba pruan para apartar la ira de Dios saurka mihta na saitra wan sakaia en aquellos que creen en Jesucristo. Bara ya ya Jisas ra kasak luki ba. La sangre de Cristo Jisas Kraist talia ba es nuestra garantía baha ba yawan ra wan winara sa de que Dios no se enoja con ninguna persona Dawan ba upla kumi wal sin unsabras kata que cree en Jesucristo ya Jisas ra kasak lukma ba y lo acepta como su Señor y Salvador. An man kupiam ra lukma witin ba swaki sasakra, man kingkam ba baku. Los pecados son perdonados a todos. Wan saurka ba ul padin wan munan sa. La ira de Dios fue quitada de todos. Dawan mita upla saurka ba ul dakbi sakata. Pero si alguien no cree en Jesucristo, sakuna ya Jisas Kraist ra kasak lukras sma ba, no pertenece al nuevo pacto. baha lika man lâ raya wal diara apu sma. Si alguien no cree en Jesucristo, Ya man Jisas Kraist ra kasak lukras sma ba, no recibe el perdón de sus pecados. man saurkam ba lika padin mai munras sa. Y la ira de Dios se quedará en él. Bara Dawan want apia dukia ba man ra mai takaskan sa. Si alguna persona Bara ya upla kum ba, va al infierno, hil pauta ra auya ba, no sucederá por causa de la ira de Dios. baha ba Dawan mita lika apia sa. Una persona va al infierno Upla kum ba hil pauta ra auya ba, porque rechazó el evangelio kan naha Dawan bila na ra want apia kaikan bara, y rechazó la misericordia de Dios, an Dawan latwanka na ra want apia kaikan bara, que está a su disposición an man mihtamra sa ba lika, por medio de Jesucristo en la cruz. bara Jisas Kraist dus prihni ra aipa mata bara. Para hacer un pacto, Pramis kum daukaia ba, se necesitan dos o más personas. upla wal o upla kau kaia sip sa. El nuevo pacto lo hizo Dios Kan lâ raya lika Dawan daukan pat, con toda la gente. upla ul wal. En el nuevo pacto, Lâ raya ba, Jesús entregó su vida por nosotros. Jisas ai wina tara yaban yawan nani dukiara. Y ahora tú y yo Nanara man an yang, hemos entregado nuestra vida a Jesús. wan rayaka ba Jisas ra yabaia sa. Dios confirmó el nuevo pacto Dawan ba pramis munan sa lâ raya ba, con la sangre de su Hijo Jesucristo, ai Luhpia talia holikira Jisas Kraist ba wal, con la muerte an pruanka ba, y la resurrección de Jesucristo. an buanka ba Jisas Kraist. Nosotros hacemos este pacto con Dios An yawan baku daukbia sa kaka naha Dawanka laka na wal, cuando recibimos a Jesucristo bara wan Jisaska bribia ma taim, como nuestro único Señor y Salvador. yawan bribia witin ba unsa kumi sa, wan swaki wan sasakra. Afirmamos estar en este nuevo pacto An ya kaisa yawan luki kaikaia nawas lâ raya ba pramiska ba, con nuestra vida entregada an wan rayaka ba yabaia a nuestro Señor Jesucristo. an wan Aisika Jisas Kraist ra. El hombre que entra en la bendición del nuevo pacto, Ansa waitnika pramis munbia dimbia sa kaka naha lâ raya na ra, cuando entrega su vida a Jesucristo. bara solkam ba Jisas Kraist ra yama bara. Jesús entregó su vida por nosotros. An Jisas Kraist ai solka ba yaban yawan nani dukiara. Y ahora nosotros Nanara yawan entregamos nuestras vidas para Jesús. wan rayaka na yawan yabaia Jisas ra. Cristo vive en nosotros Jisas ba yawan ra iwisa, y se expresa por medio de nosotros. an yawan taukisa witin karnika bak. Y la Biblia dice que el nuevo pacto Baibil ra wisa lâ raya ba es mejor que el viejo pacto. kau pain sa lâ almuk luan ba wal sa kaka. Ya no tenemos que vivir las reglas del Antiguo Testamento, Yawan sip apia sa iwaia lâ almuk luan ba laka brih muni, porque vivimos kan pat baiki sakan sa. en la gracia del Nuevo Testamento. Nawa lika tingki laka lâ raya ba yawan wan mihtara brisa. Este nuevo pacto es el pacto eterno. Naha pramiska lâ raya na ban kaiara ban laka sa. El nuevo pacto An pramis raya ba está en la sangre de Jesucristo, Jisas Kraist talia holikira ba, que fue derramada por nosotros. witin ai talia laikan ba yawan nani dukiara. Ahora vamos a hablar sobre la sangre de Jesucristo. Nanara kaisa aisaia Jisas Kraist talia ba mana. Esta santa sangre se derramó Naha talia holikira laiwan ba, para pagar con ella baha ni aibapaia, el precio de todos los pecados de la gente. upla ul saurka mana ba aibapi takaia kata. Recibir esta sangre Bara naha talia brima, es recibir el perdón de tus pecados. bara naha ba man brima padin laka man saurkam ba dukiara. Recibir esta sangre, Bara naha talia na brima ba, tú puedes estar seguro man diara kum rait kaia sma, que tus pecados son perdonados saurkam ba padin mai munan sa, y quitados, an saitra lakram sa, eliminados. an swiram kaia sa. En la mente de Dios, Bara Dawan lukanka ba, estos pecados no existen más. baha saurkam ba kau takbia apia. Nosotros, a través de esta sangre derramada, Bara nanara yawan baha talia laiwan ba dukiara, por mí y por ti, yang an man, somos justos an yawan holikira sa, y limpios klin sa, delante de los ojos de Dios. Dawan nakrara. Dice la Biblia, Baibil ra wisa, sin derramamiento de sangre yang talia laikras na kaka, no hay perdón. padin laka apu kaia kan. Porque la vida de la carne Kan wan wina tara rayaka ba, está en la sangre. baha ba ta wan taliara sa. Porque la vida de la carne Kan wan wina talia ba, está en la sangre. an baha ba talia bara sa. Porque es la sangre, kan naha talia ba, por razón de la vida, kan rait pali wan rayaka ba, la que hace expiación. Naha wal sikbi wan sakisa. La palabra expiación, naha bila expiación ba, es como quitar la culpa de alguien. Man saurkam ba na dakbi mai sakuya ba. Y porque Jesucristo derramó su santa sangre, kan Jisas Kraist ba ai talia hulikira laikan ba, para todas las personas, bara upla ul dukiara. Escúchelo así. Pain wan wals naku. Por el derramamiento de la sangre de Jesucristo, Jisas ai talia hulikira na tasbara laikan ba, se hace remisión de pecados. Baha ba diara sut wan saurka ba saitra lakisa. Porque fue derramada la sangre de Jesucristo, kan bahara Jisas Kraist ai talia laikan sa, se hizo remisión, perdón de tus pecados. Saurkam ba ul saitra laki padin mai munan sa. Por el derramamiento de la sangre de Jesucristo, Jisas Kraist ai talia laikan ba dukiara, se remueven, mai nikbisa, se quitan, mai sakbisa, se limpian, klin mai daukisa, se eliminan los pecados. Wan saurka nani ba ul dakbi tikisa. Porque fue derramada la sangre de Jesucristo, kan bara Jisas Kraist talia ba laikan sa, se removieron, ni mai sakan sa saitra, se quitaron, mai saki laihura mai swin sa, se limpiaron, klin mai daukan sa, se eliminaron tus pecados. Saurkam nani ba ul dan mai sakan sa. Por el derramamiento de la sangre de Jesucristo, bara Jisas Kraist talia laiwan ba, hay perdón. Bara sa padin laka. Porque fue derramada la sangre de Jesucristo, kan ai talia hulikira ba laikan sa Jisas Kraist, hay perdón para ti. Man ra lam padin laka bara sa. Por el derramamiento de la sangre de Jesucristo, Jisas Kraist ai talia hulikira laikan ba, hay perdón del castigo. Padin laka bara sa patkam mihta ba wina. Porque fue derramada la sangre de Jesucristo, kan Jisas Kraist ai talia hulikira laikan sa, fue perdonado tu castigo eterno. Man ban kaiara ban sa patra kapram ba klin mai daukan sa. Por el derramamiento de la sangre de Jesucristo, kan Jisas Kraist ai talia hulikira laikan sa bamna, hay liberación de la cárcel de la muerte. Pri laka bara sa silak watla prura mihta wina. Porque fue derramada la sangre de Jesucristo, kan Jisas Kraist ai talia hulikira laikan sa bamna, eres libre de la cárcel de la muerte. Man lika pri sma silak watla prura sia laka watla ba wina. Por el derramamiento de la sangre de Jesucristo, kan Jisas Kraist ai talia hulikira laikan sa bamna, hay libertad en él. Pri laka bara sma witin ra. Porque fue derramada la sangre de Jesucristo, kan Jisas Kraist ai talia hulikira laikan bamna, tienes libertad en Jesucristo. Pri laka brisma Jisas Kraist wal. Porque la vida de la carne, kan wan wina tara na, está en la sangre. Kan bahara talia bara sa. Porque el alma de la carne, kan wan solka wina ba, el alma del cuerpo, kan wan wina tara solka na, está en la sangre. Kan bahara sa talia ba. También la vida de Jesús, kan Jisas Kraist rayaka ba, está en su sangre. Man taliam bara sa. El alma de toda la humanidad, upla ul solkara ba, el alma de toda la gente, an upla ul solkara ba, está en la sangre de Jesucristo. Bara sa Jisas Kraist talia ba. Es la sangre de Jesucristo, bara sa Jisas Kraist talia ba, la que tiene vida. Rayaka brisma ba. Es la sangre de Jesucristo, baha ba Jisas Kraist talia sa, la que purifica el alma. Man solkam ra yamni mai munan ba. Es la sangre de Jesucristo. Bahara Jisas Kraist talia bara sa. Limpia nuestra conciencia. Wan lukanka ba ul sikbi sakisa. La sangre de Jesucristo, Jisas Kraist talia ba, nos reconcilia con Dios Padre. Padin laka bara sa wan Aisika Gâd wal. Y la sangre de Jesucristo, an Jisas Kraist talia ba, nos reconcilia con otros hermanos y hermanas. Wilkanka kumi wankisa wan muihni wan lakra nani aikuki. La sangre de Jesucristo, Jisas Kraist talia ba, nos trae paz. Pri laka wankisa. Tomar el vino o el jugo de uva, diaia sa vino apia kaka, jugo dima sa kaka, en la copa de la Santa Cena, an kapka hulikira, tutni pata hulikira ba, es apreciar la santa sangre de Jesucristo. Baha ba Jisas Kraist talia hulikira sa bamna. En esta sangre, an baha talia ba, está el nuevo pacto de Dios. Baha ba lâ raya sa Jisas Kraist wal. Tomar el vino o el jugo de uva, vino apia kaka, uva jugoka diaia sma kaka, en la copa de la Santa Cena, an tutni hulikira kapka ba, es recibir y creer, an baha ba briaia an rait kasak lukaia, en el perdón de los pecados. An wan saurka ba padin laka bara ba. Y también es creer, an rait pali sin kasak lukaia sma, nuestra reconciliación con Dios Padre. Wan dahra aisaia wan Aisika Gâd wal. En esta sangre está también, an baha talia ba sin bara sa, la reconciliación entre la gente. Padin laka bara sa wan uplika wan walka wal.